Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bol hăm đei lah sơ̆ mơn 'bôh nhen thoi kơdih lăp jơ̆ minh 'nu bơngai gơ̆p ưh kơ 'bôh ưh? Minh 'nu bơngai hăm dôm tơdrong kăl yua, dôm tơdrong chơt hiôk, păng tơdrong ơh sơngon, nhen thoi ưh kơ đei bu hiơ̆k pơngơ̆t, ưh kơ đei bu băt. Dôm kơplah thoi noh, bol tơchĕng kiơ? Rŏ lăng, bol hơpơi rŏ kơ đei minh 'nu bơngai bu noh lăng 'bôh dôm tơdrong tơtăm đơ̆ng bol, yak năm păng tơ'bôh tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t. Năr 'nâu, năr mă 20 khei 10 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Kră Yang Hnhoi Lăng. Mon drŏ-kăn hiôk hơyă rôp ti inh yak mơ̆t tơ lăm mẫu giáo. Năr 'nâu jơ̆ năr hnam trưng ăn kơ mĕ 'bă gơh mơ̆t hơdai tơ lăm, hơdai minh puăt năr hŏk hăm kon hơ'lơ̆p bơ̆n. 'Bơ̆t anăp măt jơ̆ minh anih hŏk 'bĕnh kơ rup hăm lơ gôh chơt hiôk, dôm kơ kơ'bang hơ-oei iĕ iĕ, hơyă kơ lu hơ'lơ̆p iĕ 5 sơnăm hơyă. Inh hơ-oei tơ ala jê̆ mon drŏ-kăn, thĕng hrĕh lăng dôm muh măt oei kơnhăm mơ̆ng kô̆ bơtho, dôm kơ kơ̆l hơgrêng hơgrêng pơhrăm pơtơ̆p chih dôm kơ chư blŭng a. Lăm hŏk pơhrăm hơmet blư thar rơông rơang, nhen thoi tơpu sŭt pơchah kơplah kơtơ̆ng teng neng tơbăt jơ sa năr dơ̆ng re. Lu mŏ iĕ, dăm iĕ hăt hot kơdâu năm tơ tuh, iŏk tơlĕch kơdŭng 'măn tơmam sa kơ kơdih, na hơ-oei lăm kơ'bang păng sơng iŏk tơmam sa năr dơ̆ng. Lăm kơplah lu mon oei pơma nuh roi hơmon hăm bôl bol, hơ-oei hrĕh 'bơ̆t mum kơ'bang noh Amy, mŏ adruh iĕ hăm sŏk găm hơlai. Mon hơ-oei mơ̆ng 'bơ̆t anăp kơthŭng mong tơmam sŏng sa năr dơ̆ng đei pơih, măt lăng đơ̆ng ataih nhen thoi oei hơdai lăm minh dêh char kơdih kâu sư. Hăm tơdrong hlôi mơn đei bơtho 'lơ̆p ngôi minh adrô̆, inh băt kơdih athei pơm minh tơdrong kiơ noh. Inh năm jê̆ na pơ'lơ̆ng jet mon: Kon sŏng sa kơdih gơh ưh? Mon hue lăng tơ inh, ưh kơ đei tơl. Na inh đei pơma pơtrơp: Duch tơgŭm kon sŏng sa hŏ. Oei jơ̆ minh tơdrong thĕng hrĕh tơl tơwih nơ̆r inh. Mă lei jơ 'nâu hơkŭng iĕ ha să nhen thoi oei chang gô inh tơgŭm. Pơhiơ̆ 'me đơ̆ng rim chơmŏng por kơ mŏ adruh iĕ, inh tơchĕng truh kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei lăng 'bôh dôm lu bơngai oei kăl truh kơ tơdrong tơgŭm đơ̆ng lăm Sơ̆p Hla Bơar 'Bok Kei-Dei. Inh tơchĕng truh kơ yă Hagar, minh 'nu đam drŏ-kăn bơngai Êjiptơ kơ yă Sarai akăn 'bok Abram. Blŭng A 16 đei chih minh puăt hơmon kơ yă Hagar. Đơ̆ng rŏng kơ băt kơdih kâu sư đei anăp lăm kơplah yă Sarai, tơ'ngla sư ưh kơ đei kon lơ sơnăm Hagar đei ưh kơ pơyom yŏng tơ'ngla sư. Blŭng A chăl 16 trong 4. Tơdrong hơdai hăm yŏng đam yua kơ noh jing ưh kơ 'lơ̆ng hloh. Sarai pơm kơnê̆ kơ Hagar, na Hagar kơdâu chăk đơ̆ng sư. Blŭng A chăl 16 trong 6. Mă lei lăm rok trong kơdâu ôn, minh tơdrong truh, minh tơdrong tơƀơ̆p đei tơplih yă Hagar. Sư tơƀơ̆p Kră Yang thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih lăm Blŭng A chăl 16 trong 7: Mă lei, linh jang 'lơ̆ng Kră Yang ƀôh Hagar tơ lăm char glă tu đak ƀơ̆t cheng trong năm tơ char Sur. Ưh kơ hlĭch kơplah Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih răk khan, linh jang đơ̆ng Kră Yang tơƀơ̆p Hagar rok trong brŏk tơ char Sur, yua kơ Sur jơ̆ anih gah yă nơ̆m kơ dêh Êjiptơ. Hagar jơ̆ bơngai Êjiptơ, na tơdrong sư chă trong brŏk kơ hnam jơ̆ tơdrong trŏ bơih. Inh tơchĕng ƀôh yă Hagar, minh 'nu bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng, gleh lap, minh hơdrô̆ rok trong brŏk tơ hnam. Rim kơ yak, rim kơ minh yak rok trong char glă tŏ, inh jet kơdih dôm tơdrong ayơ brih kơ đon tơchĕng sư. Lei sư hăm đei mơn hli tơrơ, đei mơn ƀôh minh hơdrô̆, mơn ƀôh chăl arih 'nâu nhen thoi ưh kơ đei kơplah sư lăp jơ̆ minh 'nu bơngai đam iĕ, nơ̆r pơma ưh kơ re, ưh kơ gơh wă pơma dŏng kơdih. Rŏ lăng, Hagar mơn ƀôh sư lăp jơ̆ minh 'nu bơngai gơ̆p ưh kơ ƀôh, ưh kơ đei bu lăng ƀôh, ưh kơ đei bu hiơ̆k pơngơ̆t. Mă khan Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh kơ pơma hơđăl dôm kơ tơdrong tơchĕng dah lăm jơhngơ̆m yă Hagar, mă lei lu bơ̆n, lu bơngai đŏk, gơh khan tơpă jơ̆ Kră Yang băt, Kră Yang ƀôh păng Kră Yang hiơ̆k pơngơ̆t, yua kơ thoi noh Kră Yang đei wơh linh jang Sư năm tơƀơ̆p yă Hagar ƀơ̆t cheng đak glung rok trong sư yak. Dah đak glung cheng trong gơh pơm rơngơp kơ tơdrong rơhing oei soh lăm hlŏng sư, lei dôm lu nơ̆r mă linh jang đơ̆ng Kră Yang khan kơ yă Hagar nhen thoi đak glung ruh rơngơp jơhngơ̆m oei hrĕng kro yua kơ ơh sơngon đơ̆ng sư. Jơhngơ̆m yă Hagar đei pơlung păng gơh tơplih 'nao dĭng truh kơ sư pơma ôr, krao anăn: Ih bơih Kră Yang Ƀok Kei-Dei mă ƀôh inh. Yua kơ sư khan: Inh ƀôh bơih Kră Yang Ƀok Kei-Dei mă ƀôh inh. Blŭng A chăl 16 trong 13. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong tơƀơ̆p noh, Hagar đei pơm kiơ̆ nơ̆r đơ̆ng linh jang khan bơtho păng wih brŏk tơ hnam yŏng tơ'ngla sư kơdih. Hagar kơplah kơdâu ôn đơ̆ng hnam yŏng lăp jơ̆ minh 'nu đam drŏ kăn nhen thoi ưh kơ đei anăn păng ưh kơ ƀôh lăm măt bơngai lăm teh đak. Mă lei Hagar kơplah wih brŏk đei jơ̆ minh 'nu bơngai nai yua kơ sư băt Kră Yang lăng ƀôh sư. Ƀok Kei-Dei lăng ƀôh, ling lang lăng ƀôh păng hiơ̆k pơngơ̆t truh tơ sư. Đơ̆ng rŏng kơ 30 phŭt pơhiơ̆ sơng iŏk đơ̆ng rim kơ chơ'mŏng mơh inh ba tơgŭm, tuch luch Ami kư̆m đei sa đĭ tơmam sa năr dơ̆ng sư. Thar blư mon ngơk lăng inh na pơ'lơ̆ng dan tơpang ti rơmon sư tơ kơpal ti inh. Măt hlăng lăng inh lăm tŏ sĕt thoi minh nơ̆r bơnê thĕng hrĕh pơm kơ inh hiĕk, yua kơ inh hlôh Lăm dêh char đơ̆ng 'lơ̆p ngôi minh adrô̆, tơ'bôh jơhngơ̆m băt bơnê hăm nơ̆r jơ̆ tơdrong hui dêh. Inh rôp ti mon drŏ kăn lĕch đơ̆ng lăm đơ̆ng rŏng kơ teng neng re hŏk đang. Inh tơchĕng truh kơ măt hlăng hiôk chơt đơ̆ng ami kơplah lăng inh. Rŏ lăng, yua kơplah mon kăl đei bơngai tơgŭm mon. Inh tơchĕng truh kơ yă Hagar lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, truh tơ tơdrong sư rŏ kư̆m đei hiôk chơt, băt bơnê kơplah Kră Yang lăng 'bôh, yak năm păng tơgŭm sư. Tơdrong hiôk chơt noh, jơhngơ̆m băt bơnê noh rŏ lơ hloh yua kơ đơ̆ng Tơ'ngla pơjing, Tơ'ngla lăng 'bôh băt tôm tơdrong đei tôm 'mêm mơnat, tôm hiơ̆k pơngơ̆t truh tơ chơchă păng dŏng tơgŭm minh 'nu bơngai drŏ kăn ơh sơngon minh adrô̆ thoi sư. Inh đei tơchĕng truh tơ lơ wơ̆t Kră Yang kư̆m lăng 'bôh păng tơl tơwih tơdrong kăl yua đơ̆ng lăm mŭk tơmam, jơhngơ̆m truh tơ bơhngol đơ̆ng inh. Dah ki sơ̆, Kră Yang đei 'bôh păng tơl tơwih tơdrong kăl yua kơ yă Hagar lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lei năr 'nâu 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla hnhoi lăng, tơpă oei lăng 'bôh păng tơl dŏng tơgŭm tơdrong kăl yua kơ buăl păng inh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla lăng 'bôh, dah kon tơchĕng kơdih nhen thoi jơ̆ minh 'nu bơngai gơ̆p ưh kơ 'bôh lăm măt teh đak, Kră Yang oei ling lang lăng 'bôh kon. Kơplah dôm tơdrong kăl yua nhen hloh kơ jơhngơ̆m pran kon, Kră Yang băt păng ăn trŏ kơ tơdrong kon kăl. Dah dôm tơdrong hli tơrơ păng minh adrô̆ gom lơ̆p kon, Kră Yang truh păng dŏng tơgŭm kon. Apinh tơgŭm kon pơtrơp băt lui gơnang, pơtrơp băt gơnang ưh kơ đei bu 'nguaih kơ Ih, Tơ'ngla lăng 'bôh kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kăl hloh jơ̆ dôm lu bơngai drŏ kăn. Năr 'nâu, dah buăl oei mơn 'bôh nhen thoi buăl lăp jơ̆ bơngai mă bơngai nai ưh kơ 'bôh, athei băt khan Kră Yang lăng 'bôh buăl, mă buăl oei hrĕp hrĕp pơwih pơwăn đơ̆ng dôm lu tơdrong jang lăm khul bơngai lui, đơ̆ng tơdrong wei rong, đơ̆ng kơ tơdrong sŏng sa, tep kơ hnam dơnŏ kơdih, dah đơ̆ng tơdrong jang keh 'lơ̆ng đei pơjao tơ anih jang sa. Athei 'blŏk khan Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla lăng, Sư băt păng Sư 'mêm mơnat kơ buăl. Tơdrong 'mêm noh tôm mah ăn kơ Sư wă mơ̆t truh păng tơgŭm buăl kơplah kăl. Thoi noh athei gŭ kơ jơhngơ̆m kơjăp buăl hŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng gơh tơ'bưh hăm buăl.